Izayd Yasuɛ ar isslmad ɣ tama n umda, ar tn isslmad s lmɛani f tɣawsiwin ggutnin, yini-asn: Sfldat. Hay afllaḥ iffuɣ a nn iluḥ amud. Lliɣ t iluḥ, iḍr nn kra ɣ uɣaras, ackin d igḍaḍ, grun t. Iḍr nn kra ɣ gr iẓran, ɣilli ɣ idrus wakal. Immɣi-d ḥina acku ur t bahra idil wakal. Walaynni lliɣ di tɣli tafukt, tjdr t, yiqqar acku ur dars iẓuran. Iḍr nn kra ɣ uzggwar, iɣli-d uzggwar, isqajji t, ur d-iwi ṣṣabt. Iḍr nn kra ɣ wakal ifulkin, immɣi-d, imɣur, ifk ṣṣabt. Ifk yan 30, ifk wayaḍ 60, ifk wayaḍ 100. Yini-asn: Wanna dar imzgan a srsn isflid, illa fllas a isfld. Lliɣ iffuɣ Yasuɛ zɣ gr mddn-an ggutnin, ackin d dars imḥḍarn-ns s 12, ntni d wiyaḍ zɣ usmun-ns. Sqsan-t f lmɛani-ad. Yini-asn Yasuɛ: Kunni ittyawfka-awn a tissanm f tgldit n Rbbi, ma intln f mddn yaḍn. Imma ɣwin n brra rad-asn kullu ittyawnna s lmɛani. Ɣmk lli ittyaran: Rad bahra ttmnadn, walaynni ur rad issann mad mnadn. Rad bahra sflidn, walaynni ur rad fhmn ma mi sfldn. Ur rin ad sri wrrin a fllasn ssittiɣ ddnub-nsn. Izayd yini-asn: Is ur tssinm ula lmɛna-yad? Mamnk a s ra tissanm lmɛani yaḍni kullutnt? Afllaḥ iga t wad izrɛn awal n Rbbi. Kra n mddn gan zund amud lli iḍrn ɣ uɣaras. Lliɣ sfldn i wawal yack-id Cciṭan ikkis-asn awal lli darsn illan. Kra n mddn gan zund amud lli iḍrn ɣ gr iẓran. Sfldn i wawal, amẓn t ḥina, frḥn srs. Walaynni ur ikcim wawal-an s ul-nsn. Qaman ɣir kra n wussan ar d-tili tassast niɣ ttarfufnt f ssibt n wawal, ssknukin. Kra n mddn gan zund amud lli iḍrn ɣ uzggwar. Sfldn i wawal, walaynni ddan asin tiɣufiwin n ddunit, lhun s wayda, irin tiɣawsiwin yaḍni. Ɣayan a isqajjin awal-an, aylliɣ ur d-iwi ṣṣabt. Walaynni kra n mddn gan zund amud lli iḍrn ɣ wakal ifulkin. Sfldn i wawal n Rbbi, skrn srs, fkn ṣṣabt. Ifk yan 30, ifk wayaḍ 60, ifk wayaḍ 100.